ⵉⵎⵏⵏⴰⵢⵏ ⵉⵄⵣⵣⴰⵏ, ⵙⵙⵍⴰⵎ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ ⵖⵉⴼⵓⵏ ⴷ ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⵓⵏ ⴳ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⴰⴷ, ⴰⴷ ⵏⵣⵡⵉⵔ ⵙ ⵍⵄⵏⴰⵡⵉⵏ. ⵍⴼⵕⴰⵃⵉⵢⵜ ⵏ ⵍⵡⴰⵛⵓⵏ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ ⵙ ⵍⵄⵉⴷ ⵜⵣⴷⵉ ⵙ ⵜⵎⵙⵖⵉⵡⵜ ⵏ ⵉⵄⴱⴰⵏⵏ ⵓⵊⴷⵉⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⵔⵓⵙⵏ ⵜⵉⴼⴰⵡⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ, ⵎⴰⵙ ⵉⴱⵟⵟⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⴰⵙⵏ ⵜⵜⴰⵖⵏ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ ⵙⴳ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⴰⴷ ⴰⵢ ⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ. ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵍⴰ ⵙⵙⵎⵖⵉⵔⵏ ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⴰⵎⵥⵥⵢⴰⵏ ⴰⵎⴱⴰⵕⴽ, ⵎⵇⵇⴰⵔ ⴱⴹⴰⵏ ⴳ ⵍⵄⵡⴰⵢⴷ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⵉⵡⵉⵏ, ⵎⴰⵛⴰ ⵉⵙⵎⵓⵏ ⵉⵜⵏ ⴷⴷⵉⵏ ⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ ⴷ ⵍⴼⵕⴰⵃⵉⵢⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ. ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵓⴼⵔⴰⴹ ⴳ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵍⴽⴱⴷⴰⵏⵉ ⴳ ⴷⴷⵔⵉⵡⵛ ⵍⴰ ⵉⵜⵙⴱⴱⴰⴱ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵎⵓⴽⵔⴰⵙ ⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴰⵙ ⵉⵊⵓⵕⵏ, ⵍⴰ ⵙⵙⵓⵜⵓⵔⵏ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⴼ ⵓⵕⵥⵥⵓⵎ ⵙ ⵣⵣⵔⴱ. ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⵓⵏ ⵍⵎⵕⵕⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ, ⴰⵍⵜⵓ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵍⵄⵉⴷ ⵏⵏⵓⵏ ⴰⵎⴱⴰⵕⴽ. ⵜⵄⵍⵎ ⵍⵡⵉⵣⴰⵕⴰ ⵏ ⵍⴰⵡⵇⴰⴼ ⴷ ⵍⵓⵎⵓⵕ ⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ ⴰⵙⵙⵏⵏⴰⵟ ⵎⴰⵙ ⴰⵙⴽⴽⴰ ⴰⵢ ⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵙⵙ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⴳ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ, ⵙ ⵓⵢⴰⴷ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵕⵎⴹⴰⵏ ⴰⵎⴱⴰⵕⴽ ⵉⴽⵎⵎⵍ 30 ⵏ ⵡⴰⵙⵙ, ⵉⴳ ⴰⵙⴽⴽⴰ ⵏ ⵍⵊⵎⵄⴰ 9 ⵖⵓⵛⵜ 2013 ⴰⵙⵙ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⴳ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵛⵓⵡⵡⴰⵍ. ⴰⵎⴽⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵜ ⵉⵙⵙⴽⵛⵎ ⵕⴱⴱⵉ ⵅⴼ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⴷ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵙⵙⵓⵎⵓⵡ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⵡⴰⵍⵉ ⵍⵄⴰⵀⴷ ⵍⴰⵎⵉⵔ ⵎⵓⵍⴰⵢ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏ ⴷ ⵜⴰⵡⵊⴰ ⵜⴰⴳⵍⴷⴰⵏⵜ ⴷ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⴷ ⵉⵏⵙⵍⵎⵏ ⴷ ⴰⴽⴽⵯ ⵎⴰⵏⵉ ⴳ ⵍⵍⴰⵏ ⵙ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⴷ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵍⵀⵏⴰ ⴷ ⵍⵅⵉⵔ. ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⴰⵎⴱⴰⵕⴽ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵏ 1434 ⵀⵉⵊⵔⵉⵢⴰ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰⵏ ⴷ 2013 ⵎⵉⵍⴰⴷⵉⵢⴰ, ⵉⵄⴼⴰ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵕⴱⴱⵉ ⴰⴷ ⵜ ⵉⵏⵚⵕ, ⵅⴼ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⵣⵉⴳⵙⵏ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⵎⵥⵏ ⴳ ⵍⵃⴱⵙ ⴷ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵡⴰⵎⵥⵏ ⵎⴰⵛⴰ ⵉⵜⵜⵓⵃⴽⵎ ⵖⵉⴼⵙⵏ ⵣⴳ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵍⵎⴰⵃⴰⴽⵉⵎ ⵏ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⵏⵏⵅ, ⴷ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵢⵉⵡⴹ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏⵙⵏ ⵖⵔ 385 ⵏ ⵢⵉⵡⵏ, ⵣⵉⴳⵙⵏ 10 ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵍⴰ ⵜⵜⴷⴷⵔⵏ ⴳ ⴹⴹⵓⵕⵓⴼ ⵉⵚⵄⴱⵏ, ⴳ ⵉⵜⵜⵓⵄⴼⴰ ⵣⴳ ⵉⵊⵓⵎ ⵏ ⵓⴽⵔⴰⴼ ⵏⵖⴷ ⵉⵜⵜⵓⵄⴼⴰ ⵅⴼ ⵉⵊⵓⵎ ⵏ ⵓⴽⵔⴰⴼ ⵣⴳ ⵍⵃⴱⵙ, ⵉⵜⵜⵓⵄⴼⴰ ⵣⴳ ⵍⵃⴱⵙ. ⴰⵎⴽⵏⵏⴰ 319 ⵣⴳ ⵉⵏⴽⵔⴰⴼⵏ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵣⴳ ⵓⵏⵇⵇⴰⵚ ⵣⴳ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵍⵃⴱⵙ, 19 ⵏ ⵉⵎⵃⴱⴰⵙⵏ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵣⴳ ⵍⵄⴰⴼⵓ ⵣⴳ ⵍⵃⴱⵙ ⵏⵖⴷ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴰⵙⵏ ⵉⵇⵇⵉⵎⴰⵏ ⴳ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵍⵃⴱⵙ, ⵙⴱⵄⴰ ⵏ ⵉⵎⵃⴱⴰⵙⵏ ⵜⵜⵓⵄⴼⴰⵏ ⵣⴳ ⵍⵃⴱⵙ ⵎⴰⵛⴰ ⵜⵙⵓⵍ ⵖⵉⴼⵙⵏ ⵍⵅⴹⵉⵢⵜ ⵏ ⵍⴼⵍⵓⵙ, ⴷ 40 ⵏ ⵉⵎⵃⴱⴰⵙⵏ ⵜⵜⵓⵄⴼⴰⵏ ⵣⴳ ⵍⵅⴹⵉⵢⵜ ⵏ ⵍⴼⵍⵓⵙ, ⴰⵎⴽⵏⵏⴰ ⵜⵜⵓⵄⴼⴰⵏ ⵣⴳ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵍⵃⴱⵙ ⴷ ⵍⵅⴹⵉⵢⵜ ⵏ ⵍⴼⵍⵓⵙ ⵙⵉⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⴳ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉⴳⵍⴷⴰⵏⵏ ⵏⵉⵜ, ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵏⵉⵜ ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ, ⵢⵓⵣⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵕⴱⴱⵉ ⴰⴷ ⵜ ⵉⵏⵚⵕ, ⵜⵉⴱⵔⴰⵜⵉⵏ ⵏ ⵓⵙⴱⴰⵕⴽ ⵉ ⴰⵢⵜⵎⴰⵙ ⵉⴳⵍⵍⵉⴷⵏ ⴷ ⵍⵓⵎⴰⵕⴰ ⵏ ⵉⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵡⴰⵄⵕⴰⴱⵏ ⴷ ⵛⵛⵓⵄⵓⴱ ⵏ ⵉⵏⵙⵍⵎⵏ, ⴳ ⵎⵉ ⴰⵙⵏ ⵉⵙⵙⵓⵜⵔ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⴷ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵍⵀⵏⴰ. ⴰⵎⴽⵏⵏⴰ ⴰⴳ ⴷ ⵢⵓⵙⴰ ⴳ ⵜⴱⵔⴰⵜⵉⵏ ⴰⴷ ⵎⴰⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⴰⴷ ⵏ ⴷⴷⵉⵏ ⴰⵅ ⵢⵓⵛⴰ ⵕⴱⴱⵉ ⵙⵓⴱⵃⴰⵏⴰⵀⵓ ⵉ ⴽⵓⵍ ⵏ ⵉⵏⵙⵍⵎⵏ ⵍⴰ ⵖⵉⴼⵏⵅ ⵜⵙⵍⵣⴰⵎ ⴰⴷ ⵏⵃⵎⴷ ⵉ ⵕⴱⴱⵉ, ⵏⵛⴽⵔ ⵉⵜ ⵅⴼ ⵍⵅⵉⵔ ⴷ ⵏⵏⵉⵄⵎⴰ ⴰⵅ ⵢⵓⵛⴰ. ⵉⵏⵚⵃ ⴰⵅ ⵙⵓⴱⵃⴰⵏⴰⵀⵓ ⵅⴼ ⵓⵎⵚⵕⴰⴼ ⵏ ⵙⵙⵉⵔⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⵃⵍⴰⵏ ⴷ ⵓⵎⵙⴰⵎⴰⵃ ⴷ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⴷ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴷ ⵓⵎⵄⴰⵛⴰⵕ ⵉⵥⵉⵍⵏ, ⵏⴽⴽ ⵉⴷⵉⵙ ⵉ ⴽⵓⵍ ⵍⴰⵏⵡⴰⵄ ⵏ ⵓⵟⴰⵕⵕⵓⴼ ⴷ ⵍⵓⵎⵓⵕ ⵓⵔ ⵉⵃⵍⵉⵏ. ⴳ ⵜⵏⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵜⴱⵔⴰⵜⵉⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⵜⵔ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵣⴳ ⵕⴱⴱⵉ ⵙⵓⴱⵃⴰⵏⴰⵀⵓ ⴰⴷ ⵜⴳ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⴰⴷ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⵍⴼⴰⵍ ⵏ ⵍⵅⵉⵔ ⴷ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵍⵀⵏⴰ ⴷ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⵅⴼ ⵍⵓⵎⵎⴰ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉⵢⴰ ⵍⴰ ⵜⴽⵎⵍ. ⵏⵙⵓⵍ ⴳ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵍⵄⵉⴷ ⴰⵎⵥⵥⵢⴰⵏ ⴰⵎⴱⴰⵕⴽ, ⵜⵉⴽⴽⵍⵜ ⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⵏ ⵏⵎⵎⵓⵜⵜⵉ ⵖⵔ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵜⵉⵟⵡⴰⵏ, ⵣⴳ ⵎⵉ ⴷ ⵏⵉⵡⵉ ⵢⵓⵏ ⵕⵕⵓⴱⵓⵕⵟⴰⵊ ⵅⴼ ⵓⵙⵓⴼⵖ ⵏ ⵣⵣⴽⴰ ⵏ ⵍⴼⴹⵓⵕ ⴷ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⵍⴽⵜⵎⵓⵔ. ⵖ ⵉⵙⵉⴳⴳⵔⴰ ⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵏ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵕⵎⴹⴰⵏ ⴰⵎⴱⴰⵕⴽⵉ, ⵜⵖⴰⵎⴰ ⵣⴰⴽⴰⵜ ⵍⴼⵉⵟⵕ ⵢⴰⵜ ⵜⵖⴰⵡⵙⴰ ⵍⵍⵉ ⴰⵔ ⵙⴰⵇⵙⴰⵏ ⴼⵍⵍⴰⵙ ⵍⴱⵄⴹ ⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵏ ⵎⴰⵎⵏⴽ ⵙ ⵔⴰ ⵉⵜⵜⵢⵓⴼⴽⴰ, ⵉⵣⴷ ⵙ ⵢⵉⵔⴷⵏ ⵏⵖⴷ ⵙ ⵉⵇⴰⵕⵉⴹⵏ. ⵖⵉⴷ ⵖ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵍⵄⵉⵍⵎⵉ ⵏ ⵍⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵜⵉⵟⵡⴰⵏ ⵉⵃⴷⴷⴰ ⴰⵜⵉⴳ ⵏⵏⵙ ⵙ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵍⵎⴰⵄⵉⵛⵜ ⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ. قدرها المجلس العلمي في مدينة تطوان. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⵍⵄⵉⵍⵎⵉ ⵏ ⵍⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵜⵉⵟⵡⴰⵏ ⵉⵃⴷⴷⴰ ⵣⵣⴽⴰ ⵙ ⴽⵕⴰⵟⵟ ⵜⴼⵔⴽⵉⵡⵉⵏ ⵙ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵓⵙⵡⵉⵔ ⵏ ⵍⵎⴰⵄⵉⵛⵜ ⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ, ⵍⵍⵉ ⵖ ⵜⵍⵍⴰ ⵜⵙⴽⴼⵍⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⵙ 15 ⵏ ⴷⴷⵔⵀⵎ, ⴷ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ 12 ⵏ ⴷⴷⵔⵀⵎ, ⴷ ⵜⵉⵙⵙ ⴽⵕⴰⵟⵟ 7 ⵏ ⴷⴷⵔⵀⵎ ⴷ ⵓⵣⴳⵏ. متوسطة 12 درهم، ثم الأخيرة 7 دراهم ونص. ⴽⵓⵍⵍⵓ ⴰⵢⵜ ⵜⵉⵟⵡⴰⵏ ⴰⵔ ⵙⵙⵓⴼⵓⵖⵏ ⵣⵣⴽⴰ ⵏ ⵍⴼⵉⵟⵕ, ⴽⵓ ⵢⴰⵏ ⵙ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵎⴰ ⵉⵔⴰ, ⵎⴰⵛ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵏ ⴰⵔ ⵙⴽⴰⵔⵏ ⵙ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵜⴷⵔⵓⵙⵉ ⵏ ⵍⵃⴰⵍ. زكاة الفطر كنعطيها للناس وكنعطيها للجامع. ⴰⵔ ⵏⴰⴽⴽⴰ ⵣⴰⴽⴰⵜ ⵍⴼⵉⵟⵕ ⵙ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏ ⵎⵓⴷⵔⵓⵙ ⵏ ⵍⵃⴰⵍ ⴷ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵍⵍⴰⵏⵉⵏ ⵖ ⵉⵎⵉ ⵏ ⵜⵎⵣⴳⵉⴷⵉⵡⵉⵏ, ⴷ ⵍⵍⴰⵏ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⴰⵔ ⵙⵙⵓⴼⵓⵖⵏ ⵉⵔⴷⵏ. مدن أخرى كل واحد شنو كيبغي يعطي. الزكاة هنايا في تطوان مابقاوش كيخرجوها ⴷⵔⵓⵙⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵖⵉⴷ ⵖ ⵜⵉⵟⵡⴰⵏ ⴰⵔ ⵙⵙⵓⴼⵓⵖⵏ ⵣⵣⴽⴰ ⵙ ⵢⵉⵔⴷⵏ, ⵎⴰⵛ ⵍⵍⴰⵏ ⵍⴱⵄⴹ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵍⵍⵉ ⴰⵔ ⴰⴽⴽⴰⵏ ⵉⵇⴰⵕⵉⴹⵏ ⵏⵖⴷ ⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵣⵣⴽⴰ ⵉ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴳⴰⵏⵉⵏ ⴷⴷⵔⴰⵡⵛ ⴷ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⴱⴷⴷⴰ ⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵖ ⵉⵎⵉ ⵏ ⵜⵎⵣⴳⵉⴷⴰ. ما عندهمش عائلة ضعيفة كيشوفوا ذاك الناس اللي باب الجامع. ⵣⴰⴽⴰⵜ ⵍⴼⵉⵟⵕ ⴽⵉⵖ ⵉⵜⵜⵢⵓⴼⴽⴰ ⵙ ⵉⵇⴰⵕⵉⴹⵏ ⵉ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⵔ ⵢⴰⵡⵙ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⴰⵡⵊⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵎⵓⴷⵔⵓⵙ ⵏ ⵍⵃⴰⵍ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵔⴰ ⵉⵙⵙⵉⴼⵙⵓⵙ ⴼⵍⵍⴰⵙⵏ ⵜⴰⵎⵙⴰⵖⵜ ⵏ ⵎⴰ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵔⴰⴷ ⵃⵜⴰⵊⵊⴰⵏ ⵖ ⵜⵎⵍⴷⴰ ⵢⴰⴷ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⵍⴼⵉⵟⵕ ⴰⵎⴱⴰⵕⴽⵉ. ⵍⴰ ⵏⵜⵜⵉⵙⵙⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵍⴼⵕⴰⵃⵉⵢⵜ ⵏ ⵍⵡⴰⵛⵓⵏ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ ⵙ ⵍⵄⵉⴷ ⵜⵣⴷⵉ ⵙ ⵜⵎⵙⵖⵉⵡⵜ ⵏ ⵉⵄⴱⴰⵏⵏ ⵓⵊⴷⵉⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⵔⵓⵙⵏ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⴱⵏⵉⴷ ⵉⵇⵔⵉⵏⵏ ⵏⵙⵏ. ⴽⵓ ⵛⵉ ⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⵎⴰⵙ ⵉⵄⴱⴰⵏⵏ ⵏⵏⵙ ⴰⵢ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵢⵓⵏ ⵓⵎⵏⵣⴰⵖ ⴳ ⵍⴽⵙⵡⴰⵜ ⵉⵏⴳⵔⴰⵜⵙⵏ. ⴳ ⵜⵃⵓⵏⴰ ⵉⵣⵣⵏⵣⴰⵏ ⵉⴱⵟⵟⴰⵏ, ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ ⵛⴰ ⵏ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⴱⵏⵉⴷ ⴰⵙⵏ ⵅⴰⵙ ⴰⴷ ⵚⴱⵕⵏ, ⵙⵙⵓⵊⴷⵏ ⵍⴼⵍⵓⵙ ⵅⴼ ⵡⴰⵔⵔⴰⵡ ⵏⵙⵏ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⴰⵖⵏ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵔⴰⵏ ⴳ ⵍⵅⵡⴰⴹⵕ ⵏⵙⵏ ⴷ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵏ ⵉⵙⵙⴼⵕⴰⵃⵏ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵣⵓⵀⵕⴰ ⵎⵃⵊⵓⴱⵉ. ⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵙⴱⴱⴰⴱⵜ ⵉⴷⵊ ⵣⴳ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵙⴱⴱⴰⴱⵜ ⵏⵏⴰ ⵅⴼ ⵎⵉ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉ ⵍⵉⵇⴱⴰⵍ ⵉⵣⴰⵢⴷⵏ ⴳ ⵕⵕⴱⴰⴹ. ⵉⵙⴱⴱⴰⴱⵏ ⵙⴼⵙⵔⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵄⴱⴰⵏⵏ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ, ⵍⴰ ⵜⵃⵢⵢⴰⵕⵏ ⴰⵍⵍⵏ ⵏ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⴷ ⵍⵊⵢⵓⴱ ⵏ ⵉⵎⵙⵙⴰⵖⵏ. ⴰⵎⴰⵛⴰ ⵍⴼⵕⴰⵃⵉⵢⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⵓⵔ ⵜⴷⴷⵉ ⴰⴷ ⵜⵛⵎⵍ ⵖⴰⵙ ⵙ ⵜⵎⵙⵖⵉⵡⵜ ⵏ ⵉⵄⴱⴰⵏⵏ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ ⵉ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ. عيد مبارك سعيد. المهم، جينا ⵍⵄⵉⴷ ⵏⵏⵓⵏ ⴰⵎⴱⴰⵔⴽ. ⴷⴷⵉⵖ ⴷ ⴷⴰⵀⴰⴷ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵖⵉⵖ ⵉⵄⴱⴰⵏ ⵉ ⵜⵛⵉⵔⵔⴰⵜⵉⵏ ⵉⵏⵓ. ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵉⵍⵍⴰ ⴷⴰⵀⴰⴷ, ⵎⴰⵛⴰ ⴰⵜⵉⴳ ⵢⵓⵊⵉ ⵛⴰⵏ ⵛⵡⵉ. الثمن واخا ماشي لكل الناس. ⴰⵜⵉⴳ ⵡⴰ ⵉⵊⵊⵉ ⴱⵓ ⵉ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵣⵎⵎⴰⵔⵏ ⴰⵙ, ⵎⵉⵏⵣⵉ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴷⵉⵏⵏⵉ ⵏⵏⵓⵎⵏ ⵣⵉ ⵣⵎⴰⵏ, ⵎⵉⵏⵣⵉ ⵏⵜⵜⵓⵔⴰⵔ ⵜⵜⴳⴳⵏ ⵉ ⵜⴰⵡⴹ ⵖⴰⵔ 150 ⴷⵔⵀⵎ, ⵓ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⴷ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵅ ⵉⵡⴷⴰⵏ. ⴽⵓⵍ ⵍⴰⵏⵡⴰⵄ ⴷ ⵍⵇⵢⴰⵙⴰⵜ ⵏ ⵉⵄⴱⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⵃⴷⴰⵊⵊⴰⵏ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ ⵍⵍⴰ ⵜⵏ ⵜⵜⴰⴼⵏ ⴷⴰⵀⴰⴷ. ⴷ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏⵏⵙⵏ ⵉⴱⴹⴰ ⵙ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵍⵊⵓⴷⴰ ⴷ ⵍⴰⵏⵡⴰⵄ ⵏ ⵉⵄⴱⴰⵏ, ⴷ ⴽⵓ ⵢⵉⵡⵏ ⵍⵍⴰ ⵉⵙⵙⴰⵖ ⵙ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵏ ⵉⴷⵔⵉⵎⵏ. ⵍⵄⵉⴷ ⴰⴷ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⴰⵔ ⴳⵉⵙ ⵏⵙⴽⴰⵔ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵜⵜⵅⴼⵉⴹⴰⵜ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⴷⵉⵎⴰ ⵏ ⴷⴷⵔⴰⵔⵉ, ⴰⵛⴽⵓ ⵍⵄⵉⴷ ⴰⴷ ⴹⴰⵕⵓⵕⵉ ⵍⴰⵣⵎ ⴰ ⴳⵉⵙ ⵉⵙⴽⵔ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵜⵜⵅⴼⵉⴹⴰⵜ. ⵜⵜⵅⴼⵉⴹⴰⵜ ⴷ ⵙⵙⵓⵍⴷ ⵎⵏ 20% ⴰⵔ 70%: 20, 30, 40, 50, 60, 70. ⵄⵍⴰ ⵃⵇⵇⴰⵛ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⴰ ⵉⴳ ⵕⴱⴱⵉ ⵍⵄⵡⴰⵏ, ⴽⴰⵢⴳⴰⵜ ⵢⴰⵏ ⵎⴰⴷ ⴷⴰⵔⵙ ⵉⵍⵍⴰⵏ. ⵏⵓⴽⵏⵉ ⵀⵎⵎⴰⵏ ⴰⵖ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⵓⵔ ⴰⵖ ⵉⵀⵎⵎⴰ ⵍⴱⵉⵄ ⵓ ⵛⵛⵔⴰ ⵏⵖ ⴰ ⵏⵔⴱⵃ, ⵡⴰⵍⴰⵢⵏⵏⵉ ⵉⵀⵎⵎⴰ ⵏⵓⴽⵏⵉ ⴰ ⵏⵣⵣⵏⵣ ⵏⵙⵖ ⴷ ⴷⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵎⵙⵖⵉⵡⵜ ⵏ ⵉⵄⴱⴰⵏ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ ⵉ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ ⵣⴳ ⵜⵎⵉⵜⴰⵔ ⵏ ⵍⵄⵡⴰⵢⴷ ⵏⵏⴰ ⵙ ⵎⵉ ⵜⵅⵓⵍⴼ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵍⵎⵙⵉⴱⴱⵜ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⴷⵉ ⵍⵍⴰ ⵉⵙⴼⵔⴰⵃⵏ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵏ ⴷ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ, ⴰⵡⴷ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵜⴳⴰ ⵢⵓⵡⵜ ⵍⵎⵙⵉⴱⴱⵜ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵎⵉ ⵉⴳⴳⵓⵜ ⵓⵎⵙⴱⴷⴰⵔ ⵏ ⵡⴰⴷⵉⵡⵉⵏ ⵉⵏⴳⵔ ⵍⴰⵀⵍ ⴷ ⵍⴰⵃⴱⴰⴱ ⴷ ⵓⵎⵙⴰⵎⴰⵃ ⵉⵏⴳⵔ ⵎⵉⴷⴷⵏ. ⴷ ⵍⵄⵡⴰⵛⵔ ⵏⵏⵓⵏ ⵜⵉⵎⴱⴰⵔⴽⵉⵏ. ⵍⵄⵉⴷ ⴷⵉⵖ ⵉⵛⵜ ⵍⵎⵙⵉⴱⴱⵜ ⴳ ⵎⵉ ⵜⵜⵎⵊⵎⴰⵄⵏ ⵍⴰⵀⵍ ⴷ ⵍⴰⵃⴱⴰⴱ ⴷ ⵉⵎⴷⴷⵓⴽⴽⴰⵍ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⴷⴷⵓⵏ ⵣⴳ ⵎⴰⵏⵉ ⵜⴰⵙⴳⴰ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵣⵣⵔⵉⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⵍⵍⴰ ⵎⵓⵏⵏ. ⵎⴰⵛⴰ ⵓⵔ ⵅⴰ ⴳⴳⴰⵔⵏ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵉ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵍⵎⵔⴽⵓⴱ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⴰⵍⵉ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏⵏⵙ, ⵍⵍⴰ ⵉⵜⵜⴷⵔⵓⵙ ⴳ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⴳ ⵜⵜⵖⵉⵎⴰⵏ ⵉⵎⵙⴰⴼⵔⵏ ⵙ ⵙⵙⴰⵄⵉⵏ, ⴰⴷ ⵓⵔ ⵏⵉⵏⵉ ⵓⵙⵙⴰⵏ, ⴳ ⵍⵎⵃⵟⵟⴰⵜ ⵍⵍⴰ ⵜⵜⵔⴰⵊⴰⵏ ⵍⵎⵔⴽⵓⴱ. ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏⵉⵡⵉ ⵜⵜ ⵉⴷ ⵣⴳ ⵍⵎⵃⵟⵟⴰ ⵏ ⵡⵍⴰⴷ ⵣⵢⴰⵏ ⵏ ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ ⴳ ⵕⵕⵓⴱⵓⵕⵟⴰⵊ ⵏ ⵣⵉⵏⴱ ⵍⴰⵊⴱⴰⵍⵉ. ⴷⵉ ⵔⵄⵉⴷ ⴰⵎⵥⵥⵢⴰⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵜⵜⵕⴰⵃⵏ ⴰⴷ ⵄⵉⵢⵢⴷⵏ ⴰⴽ ⵔⵡⴰⵛⵓⵏ ⵏⵙⵏ ⵉⵊⵊⴰⵏ ⴳ ⵛⴰⵏ ⵜⵏⴷⴷⴰⵎ ⵏⵏⵉⴹⵏ, ⵓ ⴷⵉ ⵔⵡⵇⵜ ⴰ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉ ⴷⴷⵃⵉⵙ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⴷⵉ ⵍⵎⴰⵃⴰⵟⵟⴰⵜ ⵏ ⵍⴽⵉⵔⴰⵏ ⴰⵎ ⵛⵏⴰⵡ ⵍⵎⴰⵃⴰⵟⵟⴰ ⵏ ⵡⵍⴰⴷ ⵣⵢⴰⵏ ⵉⵊⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ. ⵅ ⵓⵢⵏⵏⵉ ⵇⴰ ⵉⵎⴹⴱⴱⴰⵕⵏ ⵏ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴰ ⵜⵜⴳⴳⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵙⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵎⵎⵓⵜⵜⵉⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴳ ⵛⴰⵏ ⴹⵓⵕⵓⴼ ⵜⵚⴱⵃ. إجراءات أولا. ⵉⵏⴳⵔ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵏ ⵏⵏⴰ ⵏⵙⴽⵔ, ⵜⵍⵍⴰ ⵢⵓⵡⵜ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵓⵎⵓⵜⵜⵉ, ⵜⵍⵍⴰ ⴷⴰ ⴳ ⵍⵎⵃⵟⵟⴰ, ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙ ⵜⵣⴷⵉ ⵙ ⵍⵎⴼⴽⵉⵡⵜ ⵏ ⵜⵔⴰⵅⵉⵚ ⵏ ⵓⵎⵓⵜⵜⵉ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⴳ ⵢⵓⵡⵜ ⴳ ⵍⵄⵡⴰⵛⵔ, ⴰⴼⴰⴷ ⵏⵉⵜ ⵏⴼⵓⴽⴽⵓ ⵜⴰⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵓⴳⵓⴷⵉⵏ ⴱⴰⵔ ⴰⴷ ⵏⵙⵙⵓⵀⵏ ⵉ ⵉⵏⵎⵓⵏⵏ ⴰⴷ ⵎⵎⵓⵜⵜⵓⵏ. ⵉⴷ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵍⵃⴹⵓ ⵏ ⵍⴽⵉⵔⴰⵏ, ⵜⵍⵍⴰ ⵏⵉⵜ ⵢⵓⵡⵜ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ, ⵜⵉⵙ ⵙⵏⴰⵜ, ⵜⴹⴼⴰⵕ ⵏⵉⵜ ⵉ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵓⵎⵓⵜⵜⵉ, ⴷⴰ ⵜⵙⵡⵓⵔⵉ ⵅⴼ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⴰⵜⵉⵇⵏⵉ ⵏ ⵍⴽⵉⵔⴰⵏ ⵙ ⵓⵔⴰⵄⴰ ⵏ ⵡⴰⵍⵍⵏ. بالعين المجردة. ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵉ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵎⵎⵓⵜⵜⵉⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴳ ⵛⴰⵏ ⴹⵓⵕⵓⴼ ⵜⵚⴱⵃ, ⵎⴰⵛⴰ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⵉ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⴰⵃⴰⵟⵟⴰⵜ ⵏ ⵍⴽⵉⵔⴰⵏ ⴷⵉ ⵔⵡⵇⵜ ⵏ ⵔⵄⵉⴷ. ⵜⵜⵉⵔⵉ ⵜⵎⴰⵔⵏⵉⵡⵜ ⴷⵉ ⵜⵜⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⵏⵏⵉⴹⵏ. النهار كنقطعو ب 800. ⵖ ⵓⵣⴰⵍ ⴰⵔ ⵏⵜⵜⴱⴱⵉ ⵜⴰⵡⵔⵉⵇⵜ ⵙ 800 ⴷ ⵔⵔⵢⴰⵍ, ⵉⵎⵎⴰ ⵖ ⴷⵉⵢⵢⵉⴹ ⵙ 1000 ⵔⵢⴰⵍ. ⴷ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵍⵎⵓⵏⴰⵙⴰⴱⴰ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ, ⵏⵃⵓⵙⵙⴰ ⵎⴰⵙ ⵜⴰⵡⵔⵉⵇⵜ ⵔⴰⴷ ⵜⵉⵍⵉ ⵙ 80 ⴷⵔⵀⵎ ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵏⴼⵜⵓ ⵙ ⵍⴳⵉⵛⵉ. مولف الطاريفة 150 درهم، دابا 4600 ريال. ⵉⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⴰ ⵉ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⴰⵃⴰⵟⵟⴰⵜ ⵏ ⵍⴽⵉⵔⴰⵏ ⵡⴰ ⵊⵊⵉ ⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⴷⵉ ⵔⵡⵇⵜ ⵏ ⵔⵄⵉⴷ ⴰⵎⵥⵥⵢⴰⵏ, ⵎⴰⵛⴰ ⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⵃⴹⴰⵕⵏ ⵔⴱⴷⴰ ⴷⵉ ⵔⵡⵇⵜ ⵏ ⵍⴰⵄⵢⴰⴷ ⴷ ⵍⵎⵓⵏⴰⵙⴰⴱⴰⵜ. ⵍⵍⴰ ⵏⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵙ ⵡⴰⴱⴷⴰ ⴳ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵍⵄⵉⴷ ⴰⵎⴱⴰⵔⴽ, ⴷ ⵓⵏⵏⴰ ⴷ ⵢⵓⵙⴰⵏ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⴳ ⵍⵡⵇⵜ ⵏ ⵓⵙⵓⵏⴼⵓ ⵣⴳ ⵍⵇⵔⴰⵢⵜ ⴷ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵓⵏⴱⴷⵓ, ⴳ ⵜⵄⵍⵎ ⵍⵡⵉⵣⴰⵕⴰ ⵉⵜⵜⵓⴽⵍⵍⴰⴼⵏ ⵙ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵉⵄⵉⵛⵏ ⴳ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⵎⴰⵙ ⵢⵉⵡⴹ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵉⴽⵛⵎⵏ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵖⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⵏⴳⵔ 5 ⴳ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ 6 ⵉⵣⵔⵉⵏ ⴷ 5 ⵖⵓⵛⵜ ⵖⵉⴼⵏⵖ ⵉⵍⵍⴰⵏ, ⴰⴽⴰ ⴰⴷ ⵣⵣⵔⵉⵏ ⵍⵡⵇⵜ ⵏ ⵓⵙⵓⵏⴼⵓ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵙⵏ, ⵖⵔ 450000 ⵏ ⵢⵉⵡⵏ. ⵍⵃⵙⴰⴱ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵢⵓⵍⵉⵏ ⵅⴼ ⵡⵉⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵙ ⵡⴰⵜⵜⴰⵢⵏ ⵏ 6%. ⵍⵍⴰ ⵏⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵙ ⵡⴰⴱⴷⴰ ⴳ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵏ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵍⵎⵙⵉⴱⴱⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⵖⵔ ⵉⵏⵙⵍⵎⵏ ⴷ ⴰⴽⴽⵯ ⵎⴰⵏⵉ ⴳ ⵍⵍⴰⵏ. ⴰ ⵏⵉⵙⵙⵉⵏ ⵎⴰⴽ ⵉⴷ ⵣⵣⵔⵓⵢⵏ ⵍⴱⵄⴹ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵡⴰⵄⵔⴰⴱⵏ ⴷ ⵉⵏⵙⵍⵎⵏ ⵍⵄⵉⴷ, ⵎⵇⵇⴰⵔ ⴱⴹⴰⵏ ⴳ ⵍⵄⵡⴰⵢⴷ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⵉⵡⵉⵏ ⵏⵖⴷ ⵜⵜⴰⵇⴰⴼⴰⵜ, ⵎⴰⵛⴰ ⵉⵙⵎⵓⵏ ⵉⵜⵏ ⴷⴷⵉⵏ ⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ, ⵜⵛⵛⴰⵔ ⵉⵜⵏ ⵍⴼⵕⵃⵉⵢⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ. ⴰ ⵏⵉⵙⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵏⵊⵎⵉ. ⴳ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵔⴼⵕⴰⵃⵜ ⵣⵉ ⵔⵄⵉⴷ ⴰⵎⵥⵥⵢⴰⵏ ⴷ ⵉⵛⵜⵏ. ⵣⴳ ⵓⵥⵔⵎⴰⴹ ⴰⵔ ⵡⴰⴷⴷⴰⵢ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵜⵜⵎⵙⵔⵇⴰⵏ ⵉⵎⵙⵔⵎⵏ, ⵜⵜⵕⴰⵃⵏ ⵜⵜⵥⴰⵊⵊⴰⵏ, ⵜⵜⵎⵙⴰⵡⴰⴹⵏ ⵓ ⵜⵜⵏⵓⵊⵊⵓⵏ ⵖⴰⵔ ⴼⴰⵎⵉⵍⵢⴰ ⵏⵙⵏ ⵓ ⵜⵜⵙⵊⵊⴰⵎⵏ ⵛⴰ ⵅ ⵓⵏⵏⵖⵏⵉ, ⴰⵎⵎⵓ ⵔⴰ ⵙⵙⵉⵜⵉⵎⵏ ⴰⴷ ⴷⴷⴰⵔⵏ ⴷⵉ ⵔⵀⵏⴰ ⴷ ⵔⴰⵎⴰⵏ. ⵎⴰⵛⴰ ⵜⵜⵉⵅⴹⴰⵕⵏ ⵔⴱⵄⴰⴹ ⵏⵏⵖⵏⵉ ⵣⵉ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⴰⵎ ⴼⵉⵍⵉⵙⵟⵉⵏ ⴰⵡⴰⵔⵏⵉ ⵜⵥⴰⵊⵊⵉⵜ ⵏ ⵔⵄⵉⴷ ⴰⴷ ⵙⵙⵉⵊⵊⵏ ⵅ ⵉⵎⴹⵔⴰⵏ ⵏ ⵉⵎⵊⴰⵀⴷⵏ ⵏⵙⵏ, ⵓ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⴱⵉⵍⴰ ⵙ ⵟⵟⴰⵕⵉⵇⴰ ⵢⴰ ⵡⴰⵃⴷⵙ ⵣⵎⵎⴰⵔⵏ ⴼⴰⵎⵉⵍⵢⴰⵜ ⴰⴷ ⴼⴰⵕⵇⵏ ⵔⴼⵕⴰⵃⵜ ⵏ ⵔⵄⵉⴷ ⴰⴽⴷ ⵔⵃⴱⴰⴱ ⵏⵙⵏ ⵉⵎⵎⵓⵜⵏ ⴷ ⵛⵛⵓⵀⴰⴷⴰ ⵉ ⵡⴰ ⵣⵎⵎⴰⵔⵏ ⴰ ⵜⵏ ⵜⵜⵓⵏ ⴷⵉ ⵔⵎⵓⵏⴰⵙⴰⴱⴰ ⵢⴰ ⵏ ⵔⵄⵉⴷ. ⵓ ⵙⴰⴷⵓ ⵉ ⵓⵏⵥⴰⵕ ⵜⵃⵜⴰⴼⵍ ⵍⵢⴰⵎⴰⵏ ⵙ ⵔⵄⵉⴷ ⴳ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵔⵊⴰⵡⵡ ⵉⵣⵉⵢⴰⵏ ⵙⴰⴷⵓ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⵍⵉⵊⵕⴰⴰⵜ ⵏ ⵍⴰⵎⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵙⵙⵄⴷⵓⵏ ⵍⴰⵊⵡⴰ ⵏ ⵔⵄⵉⴷ ⵎⵍⵉⵃ. ⵓ ⴷⵉ ⵜⵎⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⴰⵏⴷⵓⵏⵉⵙⵢⴰ ⵔⵄⵡⴰⵢⴷ ⵏ ⵔⵄⵉⴷ ⵉ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⴰⵎ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏⵏⵉⴹⵏ, ⵜⵜⵎⵓⵏⴰⵏ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⴷⵉ ⵜⵎⵣⵉⴷⴰⵡⵉⵏ, ⵜⵜⵥⴰⵊⵊⴰⵏ ⵜⵥⴰⵊⵊⵉⵜ ⵏ ⵔⵄⵉⴷ ⴰⵎⵥⵥⵢⴰⵏ, ⴰⵎⵥⵥⵢⴰⵏ ⵏⵙⵏ ⵇⴱⵔ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ. ⴰⵎⵎⴰ ⴷⵉ ⴷⵣⴰⵢⵔ ⵜⵜⵥⴰⵊⵊⴰⵏ, ⵓ ⴰⵡⴰⵔⵏⵉ ⵜⵥⴰⵊⵊⵉⵜ ⵜⵜⵎⵙⵔⵇⴰⵏ, ⵜⵜⵎⵙⴰⵡⴰⴹⵏ ⵓ ⵜⵜⵙⵊⵊⴰⵎⵏ ⵉⵊⵊⵏ ⵅ ⵓⵏⵏⵖⵏⵉ, ⵜⵜⵙⵔⴰⵏ ⵉ ⵍⵅⵓⵟⴱⴰ ⵏ ⵔⴼⵇⵉ, ⵜⵜⵙⵜⴰⴼⴰⴷⵏ, ⵜⵜⴰⵔⵏ ⵙⵉⴷⵉ ⵕⴱⴱⵉ ⴰⴷ ⴷⴷⴰⵔⵏ ⴷⵉ ⵔⵀⵏⴰ. ⴳ ⵉⵊⵊ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏⵏⵉⴹⵏ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵉⵃⵏⵊⴰⵔⵏ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ ⴷⵉ ⴷⵉⵎⴰⵛⵇ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵜⵉⵎⵏⵖⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵉⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⵉ ⵉⵊⵊⴰⵏ ⴳ ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵉⵜⵏ ⵜⵜⴳⴳⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵚⴱⵃⴰⵏⵜ. ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴼⴼⵖⵏ ⵣⵉ ⵔⵃⴰⵔⵜ ⵜⴰⵄⴼⴼⴰⵏⵜ ⵉ ⴷⵉ ⴷⵊⴰ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵙⵏ, ⵙ ⵓⵙⵅⴷⵎ ⵏ ⵉⴽⵯⵍⴰⵏ ⴷ ⵡⴰⵛⴰⵎ ⵏ ⵓⴼⵓⵙ. ⵔⴼⵔⴰⵃⵜ ⵉ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵜⵉⵟⵟⴰⵡⵉⵏ ⵏⵙⵏ ⴷ ⵍⴱⴰⵔⴰⴰ ⵉ ⴷⴰⵢⵙⵏ, ⴰⵛⵎⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵙⴱⵢⵢⵏⵏ ⵉ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⴱⵉⵍⵍⴰ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⵍⴰⵎⴰⵍ ⴳ ⵉⵎⴰⵔ ⵏ ⵜⵉⵡⵛⵛⴰ ⵏⵙⵏ. ⵣⴳ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⵏⵉⵜ, ⵏⵉⵡⵉ ⵜⵏ ⵉⴷ ⵜⵉⴽⴽⵍⵜ ⴰⴷ ⵣⴳ ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⵎⵉⵚⵕ, ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ, ⴷ ⵄⵉⵛⴰ ⴰⵢⵜ ⵃⵊⴰⵊ. ⵎⵎⵓⵜⵏ ⴳ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵕⵎⴹⴰⵏ ⵡⴰⵃⴷⵉⵜ 4500 ⵏ ⵢⴰⵏ ⴳ ⵙⵓⵔⵢⴰ. ⵉⵏⵏⴰ ⵍⵎⵕⵚⴰⴷ ⵙⵙⵓⵔⵉ ⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⵎⴰⵙ ⵍⵍⴰⵏ 302 ⵏ ⵉⴼⵔⵅⴰⵏ ⵉⵏⴳⵔ ⵡⵉⴷⴰ ⵉⵎⵎⵓⵜⵏ, 4085 ⵏ ⵉⵜⵜⵓⵙⵍⵍⴰⵃⵏ ⵙⴳ ⴱⵕⵕⴰ ⵜⵜⴼⴰⵔⵏ ⵍⵎⵓⵄⴰⵕⴰⴹⴰ, 1122 ⵙⴳ ⵍⵄⵙⴽⵔ ⵏ ⵏⵏⵉⴹⴰⵎ. ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵖⵉⵍⴰ ⵜⴱⴹⴰ ⵉⵏⴳⵔ ⵍⴰⴽⵔⴰⴷ ⴳ ⵓⴼⵍⵍⴰ, ⵍⵎⵓⵄⴰⵕⴰⴹⴰ ⴳ ⵍⵇⴱⵍⵜ, ⵍⵄⵙⴽⵔ ⴳ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ. ⵄⵢⵢⴷⵏ ⵍⵓⵍⵓⴼ ⵏ ⵡⵉⴷⴰ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵎⵓⵔⵙⵉ ⴳ ⵉⵙⴰⵔⴰⴳⵏ ⵏ ⵕⴰⴱⵉⵄⴰ ⵍⵄⴰⴷⴰⵡⵉⵢⴰ ⴷ ⵏⵏⴰⵀⴹⴰ, ⵍⵍⵉ ⴳ ⵙⴳⴳⵉⵡⵔⵏ ⵙⴳ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵍⵍⵉ ⵉⵣⵔⵉⵏ. ⴳ ⵜⵉⵣⵉ ⴳ ⵜⵏⵏⴰ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ ⵎⴰⵙ ⵔⴰⴷ ⵜⵏ ⵜⵙⴱⴷⴷ, ⵍⵉⵅⵡⴰⵏ ⴰⵔ ⵙⵓⵜⵓⵔⵏ, ⵣⴰⵢⴷⵏ ⴳ ⵜⴱⴷⴷⴰ ⴰⵔ ⵉⴳ ⵢⴰⵖⵓⵍ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵎⵓⵔⵙⵉ ⵙ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏⵏⵙ. ⵉⵏⵊⵎ 85 ⵏ ⵓⵏⵎⵎⵓⴷⴷⵓ ⵙ ⵜⵓⴼⴼⵔⴰ ⵙⴳ ⵜⴳⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⴰⵎⴱⵉⴷⵓⵣⴰ ⴳ ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ. ⵏⵏⴰⵏ ⵍⵎⵙⵓⵍⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⵍⵇⵓⵡⵡⴰⵜ ⵏ ⵍⴱⵃⵕ ⵏ ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ ⵡⴰⵃⴷⵉⵜ ⵜⵙⵙⵏⵊⵎ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 100000 ⵏ ⵓⵏⵎⵎⵓⴷⴷⵓ, ⴷ ⵎⴰⵙ ⵜⴽⵍⵍⴼ ⵙ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵜⵙⵙⵏⵊⵎ. ⴰ ⵏⵄⴰⵢⴷ ⵖⵔ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⴰ ⵏⴹⵓⵕ ⵜⵉⴽⴽⵍⵜ ⴰⴷ ⵖⵔ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵍⵃⵓⵙⵉⵎⴰ ⴳ ⵉⵔⴳⵉⴳⵉ ⵡⴰⵛⴰⵍ ⵜⵉⴼⴰⵡⵜ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵍⵅⵎⵉⵙ ⵙ ⵊⵊⵀⴷ ⵏ 4.6 ⴳ ⵓⵙⵖⴰⵍ ⵏ ⵔⵉⵛⵜⵔ ⴳ ⵙⵙⵉⵃⵍ ⵏ ⵍⵃⵓⵙⵉⵎⴰ, ⴳ ⵉⵡⴽⴽⴷ ⵍⴱⴰⵍⴰⵖ ⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵉ ⵓⵔⵣⵣⵓ ⵏ ⵍⵄⵉⵍⵎ ⵎⴰⵙ ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⴳ ⵉⵔⴳⵉⴳⵉ ⵡⴰⵛⴰⵍ ⵉ ⵜⵙⴰⵄⵜ 7 ⵏ ⵜⵉⴼⴰⵡⵜ ⴷ 25 ⴷⵇⵉⵇⴰ ⴷ 25 ⵏ ⵜⴰⵏⵢⴰ. ⵏⵉⵡⵉ ⴷ ⵎⴰⵙ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⵜⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵙⵉⵏ ⴰⵍⵉ ⵏ ⴷⴷⴰⵕⴰⵊⴰ ⵏ ⵍⵃⵎⴰ ⵣⴳ ⵓⵙⴽⴽⴰ ⵏ ⵍⵊⵎⵓⵄⴰ ⴰⵍ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵃⴷⴷ. ⴰ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵅⴼ ⵡⴰⵍⵉ ⵏ ⴷⴷⴰⵕⴰⵊⴰ ⵏ ⵍⵃⵎⴰ ⵖⴰ ⵢⵉⵍⵉⵏ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵍⵅⴰⵍⴼⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵏⴱⴷⴰⴷ ⴳ ⵍⵇⵉⵙⵎ ⵏ ⵜⵜⴰⵡⴰⵇⵇⵓⵄⴰⵜ ⴳ ⵍⵎⵓⴷⵉⵔⵉⵢⴰ ⵜⴰⵏⴰⴼⵍⵍⴰⵜ ⵏ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵏ ⵍⵎⵏⵣⵍⵜ. بداية من يوم الجمعة المقبل إن شاء الله وحتى يوم الأحد ستعرف المناطق الوسطى وكذلك المناطق الداخلية. ⵙⴳ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵊⵎⵓⵄⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵙⴽⴽⴰ ⴰⵔ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵃⴷⴷ, ⴷⴷⴰⵏⵜ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴷ ⵜⵉⵏ ⵓⴳⵏⵙ ⵏ ⵉⵥⵍⵎⴹ ⴷ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⴷ ⴷⴷⵔⵏⵜ ⴳ ⵜⵙⴽⵯⴼⴰⵍ ⵏ ⵜⵔⵖⵉ ⴷ ⵍⵃⵎⴰ ⵉⵖⵍⵉⵏ. ⵍⵃⵎⴰ ⵉⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵢⴰⵡⴹ ⵉⵏⴳⵔ 38 ⴰⵔ 42 ⵏ ⵜⵙⴽⵯⴼⴰⵍ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵊⵎⵓⵄⴰ, ⵢⴰⵡⴹ ⴰⵔ 45 ⵏⵖ ⴰⵔ 46 ⵏ ⵜⵙⴽⵯⴼⴰⵍ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵙⵙⴱⵜ ⴷ ⵍⵃⴷⴷ. ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⴳ ⵛⵛⵢⴰⴹⵎⴰ ⴷ ⵙⵓⵙ ⴷ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏ ⵓⴼⵍⵍⴰ ⴳ ⵉⴼⴼⵓⵙ. ⵍⵃⵎⴰ ⵉⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵉⴳⴳⵯⵣ ⵉⵎⵉⵇ ⵙ ⵉⵎⵉⵇ ⵙⴳ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵜⵏⵉⵏ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ. بكل من مناطق الشياظمة وكذلك سوس بالإضافة إلى المناطق الشمالية الغربية للأقاليم الجنوبية. ومن المنتظر إن شاء الله أن تنخفض درجة الحرارة تدريجيا ابتداء من يوم الاثنين المقبل إن شاء الله. ⴰ ⵏⵎⵎⴰⵜⵜⵉ ⵖⵔ ⵜⵎⵏⴰⵟⵟ ⵏ ⴷⴷⵔⵉⵡⵛ, ⴳ ⵉⵜⵜⵙⴱⴱⴰⴱ ⵢⵉⵡⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⵉ ⵓⴼⵔⴰⴹ ⴳ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵍⴽⴱⴷⴰⵏⵉ, ⵏⵏⴰ ⴷ ⵢⵓⵙⴰⵏ ⵜⴰⵎⴰ ⵏ ⵓⴱⵔⵉⴷ, ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵏ ⵉⵛⵇⵇⴰⵏ ⵅ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⴷ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ, ⴷ ⴹⴹⴰⵕⵓⵕⴰ ⵜⴰⴽⵙⵡⴰⵜ ⵅ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ ⴷ ⵓⵎⵔⴷⵓⵍ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴷ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵉⵜⵜⵄⵉⵛⵏ ⵜⴰⵎⴰ ⵏ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵜⵛⴽⵓⵏ ⵣⴳ ⵍⵎⵅⵉⴹⵕⴰⵜ ⵏ ⵓⴼⵔⴰⴹ, ⴷ ⴰⵔ ⵙⵓⵜⵓⵔⵏ ⵣⴳ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵉⵍⴰ ⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⵎⵓⵜⵜⵉⵏ ⴰⴷⵖⴰⵔ ⴰⴷ ⵖⵔ ⵛⴰ ⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵉⵄⵔⵇⵏ ⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ. ⴰ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵛⴰⵇⵕⵓⵕ, ⵕⵉⴹⴰ ⵍⴱⵕⴰⵀⵎⵉ. ⵜⴰⵣⵓⴱⴰⵛⵜ ⴰ ⵏ ⵉⴼⵔⴹⴰⵏ ⵏ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵍⴽⴱⴷⴰⵏⵉ ⵉ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⵅ ⵓⴱⵔⵉⴷ, ⵜⴷⵡⵔ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵎⵅⵓⵎⴱⵔ ⵖⴰⵔ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ, ⵎⵉⵏ ⵣⵉ ⵔⴼⵡⴰⵃ ⵏⵏⵙ ⵉⵜⵜⴼⴼⵖ ⵅ ⵚⵚⵃⵃⵜ ⵏ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵅⴰⵙ ⵉⵜⴽⴽⵏ, ⵓⵔⴰ ⴷ ⵉⵏⵏⵉ ⵉⵣⴷⵖⵏ ⴰⵏⵙⴰ ⵏⵏⵙ, ⴰⵎⵛ ⵜⴱⴰⴷⴰⵔ ⵔⴰ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵜⴼⴷⵊⴰⵃⵜ ⵉ ⴷⴰⵢⵙ ⵉⴷⵊⴰⵏ, ⵓⵔⴰ ⴷ ⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵉⵖⵣⴰⵔ. ⵎⴰⵏ ⴰⵢⴰ ⵉ ⴳ ⵉⵙⴱⴰⴷⵉⵔⵏ ⵍⴱⵉⴰ ⵓ ⵣⴰⵢⵙ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵓⵜⵔⵔⴰⵙ. ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵃⴰⵊⵉⵜ ⵜⴰⵄⴼⴼⴰⵏⵜ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⴱⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵉ ⵙⵙⵓⴽⴽⴰⵏ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵙⵄⵉⴷ, ⵉ ⵜⵇⴱⵉⵜⵛ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵙⵄⵉⴷ ⵖⴰⵏ ⵊⴰⵙⵏⵉⵜⴰ. ⵜⴰⵣⵓⴱⴰⵛⵜ ⴰ, ⵍⵓⵡⵡⵍ ⵅⵎⵉ ⴷ ⵜⵜⵉⵔⵉ ⵜⵎⵙⵙⵉ, ⵜⴳⴳ ⴷⴷⵅⵅⴰⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ, ⵜⴳⴳ ⵔⵔⵉⵃⵜ ⴰⵟⵟⴰⵙ. ⵍⴰⵖⵍⴰⴱⵉⵢⵢⴰ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵉⵇⴼⵉⵜⵏ, ⵡⵉⵏ ⵀⵏⵉ ⵀⵔⵛⵏ ⵣⴰⵢⵙ automatique, direct. ⵇⵏⵟ ⵓⵔⴰ ⵡⵉⵏ ⵡⵊⵀ ⵏ ⵉⵖⵣⴰⵔ, على المستوى البعيد الاستراتيجي, ⵎⴰⵃⵏⴷ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵏ ⵍⴽⴱⴷⴰⵏⵉ ⴰⴷ ⵜⵎⵓⵏ ⴰⴽ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰⵜ ⵏⵏⵖⵏⵉ ⵉ ⴽ ⵜⵛⴰⵔⵛ ⵍⵃⵓⴷⵓⴷ, ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⴼⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ, ⴰⴷ ⴳⴳⵏ ⵛⴰ ⵏ مطرح عمومي ⵎⴰⵃⵏⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⵄⴰⵍⵊ ⵏⵏⵉⴼⴰⵢⴰⵜ ⵜⵉⵏⴰ, وما لا النفايات مفرد، لا النفايات السائلة والصلبة، بالأحرى ⵄⵔⴰ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢ. ⴰⵙⵉⵜⵎ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏⵜⵜⴰ ⴰⴷ ⵜⵎⵎⴽⵙ ⵜⵣⵓⴱⴰⵛⵜ ⵏ ⵉⴼⵔⴹⴰⵏ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵅ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵓ ⴷⵉ ⵜⵓⵡⵡⴰⵔⵜ ⵏ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵍⴽⴱⴷⴰⵏⵉ, ⵉ ⴷ ⴰⵙ ⵉⵜⵜⵉⵛⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵙⵎⴰⵇⵇⴰⵜ ⵡⴰ ⵜⵛⵏⵉ. ⵓ ⴷⴳ ⵓⵢⴰ ⵔⴰ ⵉⵎⴹⴱⴱⴰⵕⵏ ⵏ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵜ ⵏ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵍⴽⴱⴷⴰⵏⵉ ⵉⵙⵉⵏ ⴰⵎⵏⵓⵙ ⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵓ ⵜⴳⴳⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵙⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵜⵡⴰⴽⴽⵙ ⵜⵣⵓⴱⴰⵛⵜ ⵏ ⵉⴼⵔⴹⴰⵏ ⴷⴳ ⵉⵎⴰⵔ. ⵜⵃⴰⵡⴰⵍ ⵊⵉⴷⴷⴰ ⴰⵎⵛⴰⵏ ⵏⵏⵙ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵡⴰ ⵖⴰⵔⵏⵖ ⴱⵓ ⵍⴱⴰⴷⵉⵍ. ⵏⴰⵔⵣⵓ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ, ⵡⴰ ⵏⵓⴼⵉ ⵛⴰ ⵎⴰⵏⵉ ⵖⴰ ⵏⴱⴷⴷⵔ ⴰⵎⵛⴰⵏ ⵏⵏⵙ. ⵏⴰⵔⵣⵓ, ⵏⵓⴼⴰ ⴰⵎⵛⴰⵏ ⵢⵉⴳⴳⵯⵊ, ⵡⴰ ⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵖⴰⵔⵙ ⵉⵔⴰⵃ ⴽⴰⵎⵢⵓ. ⴷⵉⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ إعداد المخطط المديري الإقليمي لتدبير النفايات والمشابهة لها، النفايات المنزلية ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵉⵏ, المشابهة لها بإقليم الدريوش، ⴰⵇⵇⴰ ⵜ ⴷⵉ طور الدراسة. ⴰⵔⵣⵣⵓⵏ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵎⴰⵟⵕⴰⵃ, ⴽⵓⵔ ⴰⵕⴱⵄⴰ ⵏ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰⵜ ⵏⵉⵖ ⵅⵎⵙⴰ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵎⴰⵟⵕⴰⵃ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵎⴰⵣⴰⵍ ⵛⵛⵖⵔ ⴷⵉ طور الدراسة. ⴰⵎⵅⵓⵎⴱⵔ ⴰ ⵏ ⵜⵣⵓⴱⴰⵛⵜ ⵏ ⵉⴼⵔⴹⴰⵏ ⵏ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵍⴽⴱⴷⴰⵏⵉ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵉⵜ ⴳ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵉⵏ ⵉ ⴷⵉ ⵎⵎⴰⵔⵏⵉⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ. ⵙ ⵓⵢⴰ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵜ ⵉ ⵓⵙⵉⴷ ⵏ ⵉⴼⵔⴹⴰⵏ ⵏⵜⵜⴰ ⵙ ⵓⵙⵔⵉⵔⵉ ⵏⵉⵖ ⵍⵎⵓⵄⴰⵍⴰⵊⴰ ⵏ ⵉⴼⵔⴹⴰⵏ, ⵃⵓⵎⴰ ⴰ ⵏⴰⵡⴹ ⵖⴰⵔ ⵜⵛⵓⵏⵉ ⵏ ⵍⴱⵉⴰ ⴷ ⵜⵣⴷⵓⴳⵉ ⵖⴰ ⴷ ⵉⴷⵡⵔⵏ ⵙ ⵔⵀⵎⵎⵜ ⵅ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ. ⵣⴳ ⴷⴷⵔⵉⵡⵛ ⵉⵙ ⵏⵎⵎⵓⵜⵜⵉ ⵖⵔ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵀⵉⵏⴷ, ⵖⵔ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⴱⴰⵏⴳⵍⴰⴷⵉⵛ, ⵣⴳ ⵎⵉ ⴷ ⵏⵉⵡⵉ ⵍⴱⵄⴹ ⵏ ⵜⵜⵚⴰⵡⵕ ⵣⴳ ⵍⵎⴰⵃⵟⵟⴰⵜ ⵏ ⵍⵎⴰⵛⵉⵏⴰ. ⵜⵜⵚⴰⵡⵕ ⴰⴷ ⵍⴰ ⵙⵙⴹⵀⵉⵕⵏⵜ ⵣⵣⵃⴰⵎ ⴰⴽⵙⵡⴰⵜ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵙ ⵙⵙⴱⵓⴱ ⵏ ⵍⵎⵏⴰⵙⵉⴱⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⴰⵎⵥⵥⵢⴰⵏ, ⴷ ⵉⵎⵙⴰⴼⵔⵏ ⵉⴳⴳⵓⵜⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵎⵏⵣⴰⵖⵏ ⴱⴰⵔ ⴰⴷ ⵙⵙⵉⴽⵍⵏ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⴳ ⵍⵎⴰⵛⵉⵏⴰⵜ ⵖⴰ ⵜⵏ ⵉⵙⵙⵉⵡⴹⵏ ⵎⴰⵏⵉ ⴳ ⵖⴰ ⵣⵔⵉⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⴰ ⴷ ⵍⴰⵀⵍ ⴷ ⵍⴰⵃⴱⴰⴱ ⴷ ⵉⵎⴷⴷⵓⴽⴽⴰⵍ. ⵙ ⵚⵚⵓⵕⴰ ⴰⴷ ⴰ ⵏⵉⵍⵉ ⵏⴼⴹⴰ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⴰ. ⵣⴳ ⵙⵢⴰ ⵖⵔ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵓⵇⵜ ⵉⴷⵔⵓⵙⵏ ⵜⴷⴷⴰⵎ ⴰⴷ ⵜⴹⴼⴰⵕⵎ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵏ ⵍⵎⵏⵣⵍⵜ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⴷ ⵣⵉⵏⴱ ⵍⴰⵊⴱⴰⵍⵉ. ⴰⵔ ⵏⵙⵙⴽⵜⴰⵢ ⵉⵎⵢⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵉⵄⵣⵣⴰⵏ ⵎⴰⵙ ⵣⴳ ⵓⵙⴽⴽⴰ ⵜⴷⴷⴰⵎ ⴰⴷ ⵜⴹⴼⴰⵕⵎ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉ 8 ⵏ ⵜⴷⴳⴳⵯⴰⵜ. ⵏⵓⵊⵊⴰ ⴽⵯⵏ ⴳ ⵍⵎⴰⵏ ⴷ ⵍⵀⵏⴰ, ⴰⵍⵜⵓ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵍⵄⵉⴷ ⵏⵏⵓⵏ ⴰⵎⴱⴰⵔⴽ.